Bonzour Msye Spiker, bonzour tou Manm, bonzour tou dimoun. Eski nou zenn e sa prosen zenerasyon pe ekout Leta zot Nasyon? Petet non, petet wi, e mon espere plis wi ki non. Mon demann bann ki pli aze pour ankouraz zot pour ekoute, pa pour agree, me okontrer pour kapab kontribye, akoz nou, nou oule zot partisipasyon. Mon konmans ek bann zenn an loner Timothée Lepathy. Timothée i en zenn ki ti dan larme konman son premye travay, e an 1980 i ti vwar li dan kaso e i ti ganny mete dan prizon Union Vale, e apre i ti raport lopital. Son manman ti al vwar li lannmen apre son aksidan, e an arivan i ti vwar sa portre ki Sesel antye ti vwar Lendi apremidi lo lekran Komisyon pour Laverite. En portre ki okenn manman pa ti pou anvi vwar. Ou garson ki'n ganny brile antye lo son lekor, konpletman defigire opre sa garson ki ou ti konnen. En zenn garson ki ti mor zis 1 mwan e 12 zour apre, avek bokou douler. Dan lensidan Timothée Lepathy, son manman in mars avek son douler e memwar son garson avek li ziska la, sa lannen 2020. 40 an apre, pour li, son pase in son realite. E ozordi in kapab vin rakonte ki ti arive avek son garson. Lotorite ti eksplik Madanm Lepathy ki Timothée ti'n ganny brile apre ki i ti pe bwar lalkol e fim sigaret. E se sigaret ki'n fer ki in ganny brile antye lo son lekor. Madanm Lepathy in tann en lot versyon avek son garson, e i panse ki lotorite ti krwar ki i pa ti pou kapab rakont son versyon. Timothée ti rakont avek son manman ki i ti santi en keksoz fre ganny anvoye lo li, e apre i ti tonm san konesans. E depi sa zour, Madanm Lepathy pa'n zanmen krwar versyon SPDF lo lanmor son garson. Madanm Lepathy in rakont son zistwar avek bokou soufrans. En vev ki ti depann lo saler son garson pour ed li ek son fanmir. En zenn ki pa ti bwar e pa ti fimen. En zenn ki ti trouv li dan kaso, e dan sa menm kaso lotorite i dir ki ti an posesyon lalkol e sigaret. En manman ki pa'n ganny okenn leksplikasyon rezonnab pour sa lensidan, e ki apre in dekouver ki ti menm annan en larzan ki i sipoze touse pour son garson ki i pa'n zanmen vwar. Me dapre i konpran, en lot dimoun in tous sa larzan. Lekel sa endividi ki'n prospere lo larzan defen Timothée Lepathy? Madanm Lepathy ti al vwar Msye Leopold Payet e menm Msye James Michel, me i pa'n ganny lazistis atraver zot. Sa de msye, menm si zot pa ti enplike direkteman dan sa lensidan, ti de sef larme e zot pa'n zanmen konsernen pour fer okenn lenvestigasyon pour defann drwa Timothée e etabli ki mannyer i ti mor. Zot pa ti krwar dan rann kont, zot ti siport sa krim e pa ti pran okenn aksyon. Mon repet sa zistwar akoz mon anvi tou zenn mazinen ki sa ti kapab nenport ant zot, e zot manman ti pou anvi rod en leksplikasyon, e avek en move leksplikasyon, i ti pou sey rod en lazistis pour zot. Me Madanm Lepathy ki ti vilnerab, san okenn pozisyon, san rekour, in vwar li marse e tourn an ron. En Seselwa, en manman parey ou manman, e se finalman ozordi 40 an apre, an 2020, ki in kapab ganny en rekour e lazistis pour Timothée. Sa manman ki'n anmenn tou sa douler e sa sikatris lanmor son zenn garson, i reprezant osi nou lidantite ozordi. I reprezant leta nou nasyon. Timothée in travers letan pour vin reprezant zot bann zenn ozordi. Laliberte lekspresyon son manman e son laverite, i laliberte pour ou e pour ou zanfan demen. Pour nou kapab bouz devan, fodre nou debout pour drwa bann ki pli feb e donn Timothée lazistis. Dan nou Kreol Seselwa, granmoun i dir nou, nou bezwen konnen kote nou sorti pour nou konnen kote nou pe ale. Se pa sinyatir Msye Faure ki ti konmans sa travay, me Onorab Wavel Ramkalawan ek sa tim LDS ki ti anmenn sa devan. Se sa sizyenm Lasanble ki ti konmans sa travay pour anmenn laverite nou pase devan pep Seselwa, pour zot konnen kote zot sorti. Senkyenm Lasanble ek son mazorite PL, US, lo zot menm pa ti pou kapab anmenn sa devan. E deplizanpli nou pe konpran ki kalite gouvernans ki ti pe gid nou pei. Msye Spiker, mon kapab tann mon bann koleg lo lot kote latab pe demande ki lyen avek SONA. Prezantasyon SONA ti ganny fer le 20 Fevriye, dat ki Nasyon Zini in dedye koman Lazournen Mondyal pour Lazistis Sosyal. E Msye Faure ti dir nou ki in swazir pour delivre son diskour sa zour akoz sa prensip ki apel lazistis sosyal i alabaz son progranm devlopman kot pep Seselwa in progrese. Timothée Lepathy pa'n ganny okenn lazistis, ni ek militer, ni ek lapolis e ni ek zidisyer. E son manman pa'n benefisye ni atraver lazistis, ni atraver en benefis finansyer pour asiste li ek son fanmir dan zot sitiasyon sosyal. Atraver Komisyon pour Laverite, nou pe aprann ki bokou Seselwa pa'n gannyen lazistis. Bokou leksplikasyon in ganny donnen ki ti napa lazistis sa letan, e sa ti en lepok, e nou bezwen evolye akoz ozordi nou annan en sistenm legal ki anmenn lazistis. Msye Faure in deza dir nou ki li ti annan 15 an lepok ki sa bann kriyote ti konmanse atraver koudeta. Me ozordi i sef sa gouvernman koman Prezidan atraver sa menm parti politik ki ti fer koudeta. Avek evolisyon lazistis e respe pour nou sistenm zidisyer ki trwazyenm lebra nou demokrasi, ou ti a krwar ki sa Prezidan ki krwar dan rann kont, latransparans e bonn gouvernans ti pou pran aksyon neseser pour defann drwa nou sitwayen. Me ler sa loportinite ti prezant son lekor, 4 an pase, atraver vizit Msye Victor e son avoka State House pour revel bann krim mert kont Hoffman e Elizabeth, Msye Faure koman Prezidan pei e koman Sef Larme pa ti pran okenn aksyon pour lans en lenvestigasyon. Bann zofisye ki ti pe ganny akize ti ankor dan larme e ti bann o zofisye dan SPDF. Msye Speaker, eski Msye Faure i vreman krwar dan lazistis sosyal? Sa bann zofisye in ozordi kit larme e pe benefisye avek tou zot benefis. Msye Victor li, i pa ankor ganny okenn lazistis. Mon'n kontinyelman anmenn bann lensidan lepase a nou porte, mon'n ganny akize ki mon pe viv dan lepase e bann zenn pa enterese avek lepase. Zot anvi konnen ki nou pe anmennen pour zot, akoz zot, zot anvi get bann loportinite pour zot fitir. Mon le dir zot ki mon senserman krwar ki evolisyon nou listwar in vyol bokou loportinite pour nou bann zenn. E si nou pa adres sa bann levennman e konsekans sa bann aksyon, i pou reste avek nou e kontinyen blok loportinite pour bann zenn e prosen zenerasyon. Msye Speaker, dan prezantasyon SONA, Msye Faure in dir nou ki devlopman in anmenn progre, me in anmenn bokou defi. Eski met lazistis e lalwa avan tou in rezilta nou bann defi? Eski en mank respe pour lalwa par nou bann dirizan pandan 40 an in fer ki nou bann defi in ganny anplifye? Nou konnen avek sertitid ki lafors lapolis Sesel ki ti enn pli meyer dan larezyon dan bann lannen 70 ti ganny dezentegre par gouvernman SPPF. Zis mazinen ki kalite lord e lape nou ti pou annan ozordi si sa pa ti'n arive. Nou servis lapolis ti perdi respe dan lizye piblik e ziska ozordi i enn bann pli gro defi ki pe kontribye avek en mank respe pour lalwa. Onorab Mondon yer in koz lo en mank korporasyon pour ekspedye travay Komisyon Koripsyon par gouvernman, espesyalman ler dan kanpanny eleksyon prezidansyel, Msye Faure koman kandida Vis Prezidan pour Lepep US ti devwal tranzaksyon sa 50 milyon dolar ki apre nou'n konpran ti disparet dan kont SMB a Langleter. Akoz ziska prezan nou pa ankor konnen oli sa larzan? SMB in trouv li dan tou kalite skandal e in ganny relye dan bokou bann ka koripsyon, me napa okenn lenvestigasyon ki'n ganny fer kont okenn son bann zeran. Okontrer ou tande zot in vin miltimilyonner. Gouvernman ti trouv li dan skandal Italyen Parmalat atraver COSPROH, en lakonpannyen ki li menm ti ansarz propriyete Leta, e ziska prezan pa ankor ferm kont dan son bann liv. Alor i pa kler ki mannyer bann propriyete gouvernman ti ganny vann e kote larzan gouvernman i ete. COSPROH nou'n tande atraver Komisyon Laverite ti pran lotel Flying Dutchman Praslin angiz pour devlop sekter tourizm e lezot lotel ankor. Nou'n tann fo paspor ganny fer par Civil Status Sesel e nou pei in ganny asosye avek bann kriminel. Minis in vin dir nou ki lenvestigasyon i ankor kot lapolis, me san konklizyon. Lekel sa bann zofisye ki kolabor sa bann aksyon e eski zot in ganny lord avek en dimoun ki pli o? Nou tande ki mannyer Lalwa 5(1) in ganny manipile e ansyen Onorab PL US Basil Hoareau i dir nou ki annan en vre defi e kontradiksyon dan lenterpretasyon lalwa par Egzekitiv. E Minis i dir i a get ladan. Nou'n tann revelasyon skandal finansyer kot SBFA apre i mor lanmenm akoz manipilasyon avek bann konpiter. Nou'n tann bann laranzman ki parti politik US in fer avek STC pour lwe later pour milyon e Msye Faure pa'n kondann sa bann aksyon. Nou tande ki kontra ki ganny fer State House i disparet dan kof, ki mwan mon krwar i apel en vol, me napa okenn lenvestigasyon ki ganny fer. Nou tande ki serten sitwayen i kapab ganny 52 bout later e lezot bokou pti pti bout. E bann ki travay State House i kapab esanz son later e an plis ganny lakaz pour reste ladan. Alor Seselwa pe demande, oli lazistis sosyal? Konbyen loportinite manke in koute dan anpes nou fer progre? Semenn pase, Madanm Chair Komisyon pour Laverite ti anons an piblik ki bann manm Komisyon in ganny bann menas lanmor e Komisyon in raport sa avek lapolis. Me pli gran sok i letan i revele ki zot in fer rapor avek lapolis e lezot lotorite, me zot pa pe pran sa menas o serye. Nou pa ti tann en mansyon lo sa size par Prezidan Larepiblik dan SONA. Ni pour kondann sa latak mert e ni pour devwal okenn zefor pour fer li primordyal ki zot sekirite i vin en priyorite. Ki mannyer pep Seselwa li i kapab santi li an sekirite? Sa Msye Speaker, i leta nou nasyon. Olye progrese, sa sistenm in met Seselwa an retar. Apard fleo drog ki vizib dan tou kwen nou bann kominote, prezan bann zanfan pe ganny trafike dan bann group adilt organize ki fer en biznes komersyal kot zanfan pe ganny vann pour prostitisyon. Avek en lafors lapolis ki feb, sa bann predater i konnen ki zot kapab fer sa ki zot oule. Sa topik osi Prezidan in silans lo la e Gouvernman pa koz lo la, me i la avek nou. Gard silans e pa adres problenm i osi en leritaz sa sistenm ki'n blok nou progre. Msye Speaker, ler sitwayen i tande ki annan sa bann kalite aksyon e personn pa ganny prosekite, zot konmans konpran ki napa lalwa ferm Sesel e napa lazistis sosyal. Souvan letan ou lo teren, popilasyon i dir ki annan en lalwa pour serten, me ki Montagne Posée li i zis pour en bann. Eski se pa sa ki montre ki napa lazistis sosyal Sesel? LDS nou, nou krwar dan met lanfaz lo rule of law, akoz se lalwa ki anmenn lord dan pei e dan kominote, e sa i a labaz pour anmenn en vre progre pour nou pep. Msye Faure in dir nou ki fodre nou met lanfaz lo rekonstri nou bann kominote e nou bann fanmir. Ankor nou listwar i montre ki son parti politik ki ankor o pouvwar i en lenstriman kle pour detri valer kominoter. Enn bann premye aksyon zot ti pran se ferm bann klib sportif e rekreasyonnel akoz lafreyer bann group pangar zot konplote. Zot ti desir fabrik familyal par entrodwir en sistenm ledikasyon forse dan form NYS, kot en zenn ti kit lakour pour retir lenfliyans valer son fanmir lo li e andoktrin zot avek zot prop propagann. Zot ti sanz sistenm lekol ki ti ofer diferan opsyon, e si sa sistenm ledikasyon ti'n ganny loportinite devlope akote sistenm lekol Gouvernman, ti pou'n petet vwar en lot rezilta dan nou sistenm ledikasyon. Zis get lekol Independent. I ti konmans pti e ozordi i pe menm propoz A-Level e paran pe met non zot zanfan depi nesans akoz i garanti en nivo ledikasyon pli o dan pei. E bokou bann ki'n detri sa sistenm, zot, zot pe met zot zanfan laba. Apre US in servi larive miltiparti pour zot pran later leta dan tou bann distrik anba giz delinking, pour etablir bann biro brans dan tou kominote san eksepsyon. Sa zot ti servi pour ranforsi ek nou, pa ek nou. Zot ti ankouraz vwazen pour spy lo kanmarad e lafreyer ti rennyen dan kominote. Dimoun ti konmans perdi konfyans dan kanmarad. Solisyon ozordi ki pe ganny sizere se pour promot progranm dan bann distrik. Sa i byen, me i annan en difikilte pour zer sa bann progranm e Msye Faure i promot partisipasyon aktiv bann zabitan dan distrik. Mon demann mon lekor ki mannyer zot pou fer sa dan ka Anse Royale e Sid Mahé? Gouvernman in promet desantralizasyon bann servis depi plis ki 20 an e ti sizere pour fer en dezyenm lavil dan Sid Mahé. Ozordi plis ki zanmen, bann servis piblik ki disponib pa alaoter dan nou rezyon. Gouvernman in tarde avek egzekisyon bann plan e la zot bloke avek defayans finansman. Bann plan i telman vye ki zot nepli azour pour anmenn solisyon modern e Gouvernman i ezite pour re-evalye bann devlopman ki'n ganny propoze, pour rekonsider bann demann modern ki enkli prezerv lespas ver, konstri bann diferan stil batiman e sa mankman i pou sirman afekte loportinite devlopman pour bann zenn dan Sid Mahé. I pou afekte progre ankor. Konsekans sa bann retar i fer ki preski tou fasilite ki popilasyon i bezwen i dan lavil Victoria. E dan nou lavil, dimoun i rankontre bokou retar akoz plizyer servis Gouvernman i ankor anba sistenm manual. Avek devlopman teknolozi e avek groser nou pei, Gouvernman pe trenn lipye pour enplimant en sistenm e-government. I ankor annan en kantite lanfaz lo birokrasi e dokimantasyon fizik, alor piblik i bezwen deplase pour konplet zot tranzaksyon. Sa i fer en serk visye. Mank lenplimantasyon dan bann devlopman in fer ki konsantrasyon servis i anvil e i mank lenfrastriktir dan bann distrik dan Sid pour fer disponib plas pour sekter prive ganny loportinite pour anmenn bann servis azoute. Sa serk visye i osi fer ki mazorite popilasyon Sid Mahé i travay anvil e zot bezwen fer sa traze toulezour. Ozordi pour ariv anvil 8er, fodre sorti 6er bomaten ou avan, akoz en traze 30 minit i pran 2 erdtan. Alor mon demande ki mannyer zabitan pou fer partisipasyon aktiv dan zot distrik dan Sid Mahé? Zot kit se zot 6er e zot ariv se zot 6er. Eski zot vwar ki mannyer rezilta en mank vizyon e mank lenplimantasyon i fer bann reperkisyon lonterm pour sitwayen Seselwa? Menm si en dimoun ti a kontan partisipe dan zot kominote, zot bloke, e souvan zot bloke dan en bis Tata ki li i bloke dan trafik. E tou resers i montre otour lemonn ki ler trafik i ogmante, i pa neseserman reflekte progre ouswa devlopman en pei, me okontrer akoz en mank planifikasyon dan sistenm transportasyon piblik par son Gouvernman. Trafik bloke pour 2 erdtan lo 20 kilomet lakot, i pa progre. Si sa Gouvernman ti konekte avek lekspektasyon son pep, i ti a konnen ki priyorite sa sitwayen se pour ariv se li pli vit posib, lo en semen byen planifye ki enkli son bus stop e dan en leta akseptab. Ki zot ti a prefere annan en bis pli konfortab, pli prop, ki annan aircon ouswa bon vantilasyon, ki pa koule, ki son fren pa konmans kriye 500 met avan bus stop e avek plis larout disponib ki pas plis souvan. Wi-Fi dan bis pa priyorite sa sitwayen. E lo teren mon plito tann hashtag Danny Out. Zis pour montre ki byento i riske annan bann loportinite manke ki pou met zabitan Nor Mahé dan menm ben, lo nouvo highway depi English River ziska Bazar Anse Etoile, kot konzesyon trafik in fini fer ki sa semen i bloke de fwa par zour li osi. Msye Speaker, se sa bann keksoz ki rann nou popilasyon fristre. Problenm i aparan pour vwar, me solisyon i tro tarde e se piblik ki sibir konsekans. Pa li progre sa. Zot le en Gouvernman ki vwar solisyon pour bann problenm ki zot pou rankontre, ki azir avek solisyon realis. Sa i zis pour transportasyon, me konmsi mon bann koleg, lalis i long. Pour zabitan Anse Royale, zot pe esper progre pour devlopman zot beach park. Bann peser ti ava apresye si zot ganny en slipway pour fer zot lavi pli fasil. Progranm 24/24 i ankor pe vini. Sa 65 bout later ki zot ti ganny promet i dan staz fer semen, e dapre lanons le 14 Fevriye 2020, se nek an Desanm ki semen i sipoze konplete. Semen Gran Rivyer ti pou en lenvestisman 6 milyon roupi, me apre dernyen rankont zot in ganny dir ki zis 3 milyon ki pou ganny mete ladan. I annan en landfill ki sipoze ganny servi pour bann prodwi an ver. En levy 2 roupi ti ganny mete lo bann boutey lalkol an ver an Oktob 2018, e depi Zilyet 2019, dimoun ti sipoze kapab redeem sa bann boutey pour 1 roupi. Sa ti menm letan ki Sesel ti ganny rekonnet pour son komitman pour lanvironnman. Me ziska prezan, Gouvernman pa ankor kapab delivre e nanryen pa ankor arive. Distrik ki'n ganny pli abize se La Digue. Laba tou later dan sant i pour US, e zot in konmans vann sa bann morso later pour milyon. Zabitan i ankoler akoz zot le devlop zot zil, me tou sa bann promes Gouvernman pour asiste zot pour fer li dan en fason kordinen i tro tarde, e konsekans se en dezord total. Cabinet of Ministers an 2011 ti dir zot pou enplimant en plan pour konmans retir bann veikil ki servi lesans lo La Digue. E zot vizyon 2020 ti pou fer li vin Eco Capital of Seychelles. Oli realizasyon sa bann vizyon ki zis bann promes dan vid? An 2014 ti annan 3.3 milyon dolar pour senk proze drenaz La Digue. Eski sa ti materyalize? La Environmental Trust Fund pou met 10 milyon roupi. I fer en total 56 milyon roupi dan proze drenaz pour La Digue. Bann Digwa, mannyer zot war sa zot? I annan progre dan drenaz La Digue? Li sa lopital Logan i pe tonm an rin. Se sa progre? Letan nou mansyonn La Digue, nou bezwen mazin tourizm, moter nou lekonomi isi Sesel. Sesel, ansanm avek lemonn, pe fer fas avek en pandemik coronavirus ki si i tap Sesel pou annan en konsekans direk lo lavi tou sitwayen e sityasyon finansyel pei. Msye Speaker, se en Prezidan iresponsab ki pa servi sa loportinite SONA pour donn konfyans popilasyon lo ki mannyer nou pou sirmont sa sityasyon si i tonm lo nou. Sa sant izolasyon i en promes ki annan plizyer lannen e li osi ankor pe vini dan pipeline. Me avek en SONA ki azout ankor en gro kou avek Bidze prozete pour 2020, ki nou pa konn son sours, mon demande si sa Gouvernman i pare finansyelman ouswa in fer plan met larzan lo kote pour ed popilasyon sibir okenn sityasyon ki kapab vini atraver coronavirus. Eski i responsab pour pa fer mansyon lo sa size? Nou'n tann bann prevansyon lo nou bann frontyer, me mon santi i annan en mank ledikasyon lo ki aksyon nou pou pran si en dimoun ki antre dan pei i krwar in ganny kontaminen. Eski i annan en nimero irzans zis pour fer fas avek coronavirus? Sa i kapab en servis ki donn lesplikasyon lo ki mannyer pour prosede. Bann lefe in deza konmans fer lenpak isi Sesel. Depi yer, i annan en notis ki'n sorti ki fer ki viziter sorti Itali pa kapab antre Sesel. Sa bann touris in konmans kennsel zot vakans. Pou annan en lenpak finansyel. Mon espere ki Gouvernman i pran tou loportinite pour gard Seselwa enformen e si napa en plan, met en plan an plas toudswit. Msye Faure in dir nou ki letan nou swiv rezilta krwasans ekonomik dan sa dernyen deseni, nou vwar en logmantasyon dan saler. Saler in ogmant plis ki to lenflasyon. I seleksyonn lannen 2010 ziska 2019 e in dir ki saler i plis ki double dan sa peryod e i reklanmen ki sa i en progre. Me nou bezwen mazinen ki pandan peryod 2008 e 2009, sete Msye Faure li menm ki ti Minis Finans letan Sesel ti ganny deklare fayit pour lapremyer fwa dan son listwar. Pandan sa dezas ekonomik, bann pri komodite ti double en sel kou letan nou roupi li ti ganny devalye. Statistik sorti kot Bureau of Statistics i montre ki tou komodite lo Consumer Price Index, CPI, ti monte sorti 102.9 an 2007 pour vin 185.8 an 2009. Tou dimoun i mazin sa bann lepok napa ki ti difisil avek move zerans nou lekonomi. Pandan sa dernyen 10 an, saler mwayenn li i pe sey reatrap sa lenflasyon akoz en sel kou tou dimoun ti dan en pozisyon dezavantazye. Lefe ki Msye Faure pa'n enkli lannen 2008 e 2009 i fer ki i kapab annan en lesey pour tronp piblik avek sa bann sif selektif. Menm si saler mwayenn in ogmant plis ki lenflasyon depi 2010, i ti pe senpleman sey aziste apre sa sok avan 2010. E sa i klerman pa en siny progre. Akoz ziska ozordi, sa i enn bann levennman ki'n fer ogmante pri lavi. Statistik ki montre ki laz ki nou ekspekte viv in tonbe, sorti 73.3 an an 2010 pour vin 72.6 an an 2018. Progre sa? To mortalite lanmor dan pti baba in monte, sorti 14 dan 1000 an 2010 pour vin 18.8 an 2018. Progre sa? Kantite ansenyan dan lakres in tonbe, sorti 232 an 2010 pour vin 168 an 2018. Progre sa? Dan primer, kantite ansenyan in desann, sorti 691 an 2010 pou vin 639 an 2018. Progre sa? Lannen pase, Multidimensional Poverty Index Survey sorti osi kot Biro Statistik, in vwar ki 40% popilasyon pe viv dan lapovrete. Zot ti osi konfirmen ki 63 fanmir pe reste dan lakaz ki'n fer ek later, 68 fanmir ti napa fasilite twalet, 79 fanmir ti napa elektrisite e 398 lakaz ti napa delo trete. Progre sa? Klinik lizye kot Lopital Sesel li i enfeste avek mwazi e pe afekte lasante bann travayer. Progre sa? Ozordi nou pe vwar destriksyon nou leritaz e nou listwar kot Arsiv Nasyonal akoz sa rezim enkonpetan pa'n donn lenportans sa lenstitisyon. Menm bann vye kopi Nasyon pa disponib laba. Progre menm sa? Vre progre pou vin pli tar sa lannen ler sa pep pou met lafen avek 43 an sa sistenm. Atraver ou Msye Speaker, mon ti a kontan dir Onorab Pillay, Sebastien Pillay, ki napa negativite dan demann kestyon, lo rod klarifikasyon, lo analiz en size dan tou son lanpler, dan rod meyer solisyon a en pli meyer kou pou Gouvernman akoz se larzan taks ki pey depans desizyon Gouvernman. Nou pa pou zanmen fer parey 5enm Lasanble avek en mazorite PL, US kot tou keksoz ti pase san demann okenn kestyon. LDS i anmenn vre progre pou sa lenstitisyon e apre zis 3 an sa 6enm Lasanble in donn Seselwa konfyans ki se parti LDS ki get zot bann defi anfas e rod meyer solisyon pou zot. Zot konfidan ki en Gouvernman LDS pa pou bezwen baton mazik li. Akoz se US ki'n anmenn tou kalite sizesyon ki pa realistik e pe sey konverti sa bann baton ki zot annan e zot pas ek kanmarad State House pou fer baton mazik avek. Pou konklir Msye Speaker, semenn pase Onorab Wavel Ramkalawan ti dir ek pep Seselwa byen kler lo en Breaking News. Ti dir zot atas ou lekor avek laverite. E i ti dir zot pa propaz mansonz. Nou, nou krwar dan laverite akoz se sa ki pou anmenn progre. Mon bezwen demann Msye Faure fran ki si i egzamin son leker, si i regard son lekor koman en endividyel e en imen avan en politisyen, devan tou sa laverite ki montre ki dimoun in mor e soufer e se son parti ki'n soutenir sa bann aksyon, eski i kapab kontinyen dir ki sa ti en lerer? En lerer i en keksoz ki ariv par aksidan. Sa bann akt terorizm kont sitwayen pa ti en lerer e pa ti en aksidan. Gilbert Morgan, Hoffman ek Elizabeth, Hassan Ali, Simon Desnousse, Gerard Hoareau. Letan en Gouvernman i fer bann aksyon ki anmenn ditor lo en dimoun, i pa en lerer. Msye Speaker, Labib i dir nou, ou pou konn laverite e laverite pou liber ou. Sesel i pli gran ki nou e i pli gran ki ou. E i kler ki nou pei i dan sa leta la ozordi akoz sa sistenm. Fodre nou konsyan sa ki'n pase i mal e zot pa pou kapab kontinyen zistifye. I bezwen fini en landrwa. Alor menm si ou ti annan 15 an Msye Faure, ou'n siport sa sistenm e atraver tou ou pozisyon dan Gouvernman, ou'n mentenir li. E apre tou sa ki'n ganny devwale dan Komisyon Laverite, pep Seselwa pou annan plis respe pou ou si ou aksepte tou sa ki'n arive e pa partisip dan sa prosen eleksyon. E donn Sesel en sans pou konmans de nouvo anba direksyon enn ki son lanmen li i prop pou anmenn sa pei dan son nouvo letap. LDS ki pou anmenn vre progre Sesel. #WavelStateHouse2020. Mersi Msye Speaker.